Mak! Mak! Api soan yo? Bukan, Mak, aku punya caci. Lalu ino, ino caci nyo ino, ino ni ba kerjo. Nak keren minoi bae minoi caci yo, Mak. Wei, payeak indok nu kerjo. Mak. Bagi apa bi miak ku tegyo. Aku punya indok ku. Kerjo coa beres yo. Minyak yo yo. Ko mau kalau caci terus. Minyak yo ati si sudo je ke indok. Sok minyak. Coa beres. Tapi sudo kerjo gak nu yo yo. Ko mau kalau caci terus, namen, wah. Dek. Cubo ko tunggu do. Dek. Woi, Mak. Mamak, mamak, mamak ne. Tengah aku yang indok, indok. Indok nu tegyo di miak ku tegyo. Pokokne ko kemrejo yo, ko bi mok caci indok nu. Bi nelei ku jute caci nu nama. Ko kemrejo yo kacak sungguh do. Kacak ku kemrejo dio, wei. Janji ku. Caci ne caci, je janji, je janji ne. Hei, meker itu indok, ye, ye, ye. Hei. Mamak, mamak. Tuang acai do, nengah do. Yo. Au, tunggu do. Hei. Kemliak. Nah, nyengan na. Nyengan dio. Au tuang. Hei, apa? Berapa aja ai ni dio? Wei, lai lipe gak gajai ne je. Nyengan lah lagi. Au. Wah, jadi. Mok jute, indok nu, ko ke meker caci, caci. Si o baik jadi tun ai yo, no ai. Berbakti ngen tun tuai. Pakor lagi sahu yo. Kalau nang aja yo. Sahu kalau caci, caci, caci ngemak, ngemak. Wah. Gong dan nengah nyengan na. Nunggu. Ayo kan tu jauh indok nu, ko temulung indok nu. Kalau nang aja yo. Ba ade jiji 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 yang gong gong nyengan nan gong. Gero kom gong caci ko nam? Ade dung. Gua dio dung na. Tolong! Gua dio. Lah buka be. Ini ngasal. Tolong!